Мисриялде щвей. Дуниялалъул къиралаз къимат кьурав багьадур, дур бицун ниж кӀалъазе бакӀго хутӀун бугебищ? ЧӀикӀаса СагӀид-афанди. Шамил вачӀунев вукӀин лъарабго, Мисриялъул бетӀер ИсмагӀил-паша турказул султӀанасул къец гьабулев гӀадин, хӀурматияв гьоболасда данчӀвазе хӀадурлъана. Кавказалъул багьадурасда данчӀвазе Александриялъул лъеда чӀун букӀана Мисриялъул чӀахӀиял гумузул кьер. Гьезул бетӀертуда букӀана Махсура абулеб ИсмагӀилил пашал гама. ИсмагӀил-пашаца Мисриялъул халкъги данде бакӀарун, кӀудиял пачалихъазул ханзабазда гӀадаб данчӀвай гьабуна Шамилида. Мисриялъул пашаца гьев къираласул чӀухӀарал гьундухъе вачана ва жиндирго тахида гӀодов чӀезавуна. ИсмагӀил-паша имамги вачун, Каиралде ана. Гьеб заманаялъ ИсмагӀил-паша хоболлъухъ вукӀана нилъеца цебехун бицен гьабурав Алжиралъул бахӀарчи ГӀабдулкъадир. Суэц канал рагьулаго бищун хӀурматиял гьалбал гӀадин, тӀоцебесеб гамида вукӀана кӀиявго багьадур. Шамилица Мисриялда моцӀгӀанасеб заман бана. ИсмагӀил-пашаца султӀан ГӀабдулгӀазизихъе кагъат бачӀана дуниялалда ислам машгьур гьабурав инсанасулгун лъай-хъвай гьабизе щвеялдасаги, гьев гьоболлъухъ вачӀиналдасаги жив чӀухӀарав вугилан. Цинги Мисриялъул бетӀерас гьев хӀурматалда Жиддаялде тӀовитӀана. Машгьурав гӀалимчи Гьигьалъа ХӀусейнияв МухӀаммадица хъвалеб буго: «ТӀадегӀанав Аллагьас гӀелмуги, гӀакълуги, бахӀарчилъиги, куц-берцинлъиги бищун тӀадегӀанаб даражалда кьун вижун вукӀана Шамил. Гьезда тӀадеги илагьияб тавфикъги Аллагьасул квербакъиги букӀана гьесие». Магърибгун машрикъалда имамасул цӀарги машгьурлъана ва дуниялалъул къиралзабазул табтаразул гьесул тӀабигӀаталги хьвадиги мисалалъе рехсана. ЗахӀмалъаби раччиялъулъги, балагьалде сабру гьабиялъулъги, къосарал зулмучагӀазда ва нипакъалъул агьлуялда данде къвакӀиялъулъги, шаригӀат билълъинабиялъулъги, гъазават тӀаде босиялъулъги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазулги заманалдаса нахъе Шамилида гӀагарлъулев чи вахъинчӀо. Киналниги пачалихъазул ханзабаз кӀодо гьавиги, хӀурмат гьабиги дуниялалъул цониги ханасе щвараб жоги гуро. Аллагьас нилъее Шамилил хьвадиялъул баракатал ризкъилъун кьеги. Амин. Мисриялда вукӀаго, Шамил имамас ИсмагӀил-пашада абуна: «Дудаги султӀан ГӀабдулгӀазиздаги гьоркьоб тушбаби рохулеб дагӀба букӀине рекъон гьечӀо», – ян. «Жив дуца малъараб гьабизе хӀадурав вугилан», – жаваб гьабуна ИсмагӀил-пашаца. Шамилица Мисриялъул бетӀерасе гӀакълу кьуна турказул султӀанасухъе гьесул вас витӀун лъикӀилан. ИсмагӀил-пашал вас турказул султӀанас хӀурматалда къабул гьавуна, Шамилил тӀалабалда лъун, ИсмагӀилил васасе турказул султӀанасул ясги ячана, гьезда гьоркьоб рекъелги ккана.